تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی ٹریکٹر۔ اے اج اساں آندا جی اپنے نال، کیاں کہ اج اساں رانی ہے جی کنک۔ دانے پے وے جی اے دہ۔ پاپا بوائی کری رہے بیج نی، ہتھ نال۔ نال کم ہی آ جی، 100 تو اوپر ہی ہوئی جانا، کسے نہ کسے 100 تو تھلے ہوئی جانا۔ لو جی، فائنلی ٹریکٹر ہوئی گیا سٹارٹ۔ پاپا بوائی کری رہے، دھوڑاں پٹنے جانے جی، دھوڑاں پٹنے جانے۔ اج آئے ہو کنک رانے سے؟ میں روز ہی اچھنا۔ روز ہی اچھنے ہو؟ ماڑا پرا، ماڑا کم ہی ہے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ، ٹریکٹراں نال ہوئی رہی ہے روائی۔ دو اکٹھے ٹریکٹر ملی تے اک باڑی نی روائی کری رہے جی۔ پر یہ ہے ڈرائیور صاحب نا تے کیا ہوسی ہے، ٹریکٹر بغیر ڈرائیور سو چلی رہیا تے ڈرائیور کھلتے ہیں زمین پر۔ واہ جی واہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اور ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی میداناں وچ۔ اے میدان ہے جی کنکاں آلے میدان۔ بیک سائیڈ ساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی ٹریکٹر۔ اے اج اساں آندا جی اپنے نال، کیاں کہ اج اساں رانی ہے جی کنک۔ تے دانے پے وے جی اے دہ۔ ساں ماشاءاللہ چیک کرو جی، دانا بالکل صاف ستھرا دانا ہے جی، اور بیج والا دانا ہے اور بوائی والا دانا ہے جی۔ اگر دانا فریش نہ ہوئے تاں منگلا ڈیم نے ایریے چ کنک نہیں جمنی ہے۔ اے پاپا اساں آندے سپیشل نال منگلا ڈیم نے ایریے چ کنک رانے واسطے، کیاں کہ اے سپیشلسٹ بندے جڑے کنک رانے ہیں جی۔ سو تکو کہ پاپا ہور چھانٹا کسا مارسن آیا ہے۔ پاپے نی ساں بوائی تکیا کسا کرنے پاپا ہور بوائی۔ اے جی بوائی ہور کسا نہ کیتی ہوسی، صرف پاپا بھی کری سکنا جی۔ تے اتھا اساں جڑی گڈی آندی نا جی، او بھی بڑی آندی ہے، کیاں کہ باڑیاں یا پہاریاں، تے فیر اتھا گڈی ہولی نہیں چلنی ہے، فیر اتھا گڈی پہاری ہی چلنی ہے۔ جتنی باڑی پہاری ہوسی ہے، تے اس وچ جڑی گڈی چلسی ہے، او بھی پہاری چلسی ہے۔ اے اساں جڑے منگلا ڈیم نے ایریے چ آئے آں، او سوکھے نہ آئے۔ اس واسطے اساں آندا جی رکشا، کیاں کہ دانے سارے اساں جڑے ترے وی آندے سن نا، او اس رکشے چ بائی تاں آندے۔ اور روڈ نی صورت حال چیک کری کنا کہ روڈ نی صورت حال کہہ سی ہے۔ روڈ بہت ہی خراب سی ہے، بہت ہی خراب سی ہے۔ جڑا 20 منٹاں نا راہ سی نا، اتھا اساں گھنٹہ لائی تا آئے ہاں۔ ساں کی پتہ ہے کچی روڈ پر بندہ اوکھا ہوئی جانا تاں فیر گڈی اتھا کہہ کرسی ہے۔ اساں روڈ نی صورت حال چیک کری کنا، او اپروں آبادی سو شروع ہونی ہے تے اتھا اچھنے جیاں لو تے ویسے ہوئی جانی ہے۔ ٹرے اساں نیرے ویلے ساں، پہنچے اساں لینے ویلے آئے ہاں اتھا۔ تے ماشاءاللہ منگلا ڈیم نے ایریا چ رونقاں لگیاں، اساں اپنا ٹریکٹر تاں آندا ہی ہے۔ باقی ارد گرد ہور کافی لوکاں وی اتھا ٹریکٹر آندے وے جی، کنکاں نی بوائی کرنے واسطے۔ او پار ساں تکنے ہوسو ٹریکٹر لگا، اس نے پچھے وی او دا ٹریکٹر لگا اچھنا پیا، دھوڑاں پٹنا۔ کچھ پاپے اتھا بوائی کری تے چلے گئے۔ اے ساں چیک کرنے ہوسو تازی تازی اتھا بوائی ہوئی ہے۔ اے تاں ہن گھر میں آرام کرنے پے۔ اتھا اساں موجود ساں جی، تے اساں کی اتھا نظر آیا جی کھوہ، بہت ہی پرانا اور قدیم کھوہ ہے۔ اور اس کھوہ وچ پانی ساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے کہ بہت زیادہ نیچا پانی ہے۔ اے پانی جا اس طرح اپر ہے، کیونکہ منگلا ڈیم نا پانی جا کول ہے۔ جو جو منگلا ڈیم نا پانی دور جاسی ہے، اس کھوہ نا بھی پانی دور ہونا جاسی ہے۔ جسلے منگلا ڈیم نا پانی انہاں باڑیاں وچ سی ہے، تے اس کھوہ وچ پانی اس کالی جگہ تک آیا سی ہے۔ اے نشان جڑے بنتے نا، اے اسے پانیاں نی وجہ سو بنتے ہیں۔ ساڑا ہن ٹور منگلا ڈیم نی طرف جاری ہے، کیاں کہ اساں کی اتھا کوئی ٹریکٹر نظر آئی رہے، کوئی پاپے نظر آئی رہے، جڑے منگلا ڈیم نے ایریا وچ کنکاں رائی رہے۔ تے کوشش کرنے کہ اتھا تک پہنچی جلاں، کیاں کہ اگے سفر ہن سارا پیدل ہے۔ موٹر سائیکل اساں او دا اپنا پارک لائی آئے ہاں۔ تے آڑیاں نا سائز بہت ہی باریک سی ہے، جتھا اساں موٹر سائیکل نہیں سی چلنا۔ تے اساں نی ہن کوشش یہ ہے کہ ٹائم نال اتھا تک پہنچی جلاں تے تساں کی کنک رانے نے کوئی سین چیک کرائی۔ اس باڑی تے پتہ چلنا ہے کافی ٹائم پہلو کنک رڑی سی ہے۔ اے تے کنک کافی زیادہ باہر آئی چکی ہے۔ تے اس باڑی چ کنک او جا نکی ہے کنک، پر اے کافی زیادہ بڑی ہے۔ اے کوئی بہت جلدی رڑی ہے، اے لیٹ رڑی ہے۔ او پچھلی باڑی سی ہے تے اتھا پتہ چلنا کہ اج کل ہی کنک رڑی ہے، کیونکہ اسی چ تے دھوڑ کھکل ہی سی ہے، نری مٹی سی ہے۔ تے جیسے ہی منگلا ڈیم نا پانی نیچے گیا، آڑیاں باڑیاں پلونی جمنا شروع ہوئی گئی ہے۔ اے جا ہن جمنا شروع ہوئی ہے۔ اور کچھ دیہاڑے گزرے نا، تے اس طرح سائز کافی بڑا ہوسی ہے۔ لوک اتھا اس طرح اس پلونی کپی نا گھراں وچ کھڑسن اور اپنے مال ڈنگراں کی باسن۔ اتھا کسے پاپے بتی لائی ہے بٹیاں نی، اے ہن پتہ نہیں نشانی طور پر انہاں لائی ہے، کس نے طور پر لائی ہے۔ اتھا کوئی کنکاں نے پاپے آئے ہون، او اتھا بتیاں لائی گئے ہون کہ اساں اتھا اپنی کنک رائی سی ہے جی۔ اساں اس راستے پر اگے جائی رہے ہاں، او پار ٹریکٹر کول، کیونکہ اساں کی اے آڑ کھلی دسنی ہے، جس پر اساں چلی تے اگے جائی سکنے ہاں۔ اے اپنا جتنا ایریا آیا نا، اس ساری ایریا وچ ٹریکٹراں کنک رائی گئی ہے۔ ڈیم نے کول جا ایریا آیا نا، اتھا جڑی کنک رائی جائی رہی نا، او چھانٹے نال رائی جائی رہی ہے۔ اتھا ٹریکٹر پھیرنے نی ضرورت کونی ہے۔ اپر جیہڑیاں اساں باڑیاں چیک کرائیاں نا، او رائیاں گیاں سن جی ہلے نال اور مجھے نال۔ اے باڑی رائی گئی ہے مشیناں نال، ڈرل نال رائی گئی ہے، پائپاں آلی نالیاں نال۔ اس نے وچ ہن کنک نکلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ اس نے وچ جیہڑی کنک نکلتی نا، او اج ہی نکلتی ہے اور پتلی پتلی نکلتی ہے۔ اور دو دیہاڑے گزرے ہیں، اس باڑی چ وی کنک صحیح ہوئی جاسی ہے۔ اور ٹرنے ٹرنے فائنلی اساں اس جگہ پجی آئے آں جتھے لگا ہوا جی ٹریکٹر، باڑیاں لئی رہیا ہے۔ ماشاءاللہ ساڑے پاپا لگے ہوئے جی، مجھ تاں انہاں چائی ہوئی ہے اور نیچا جگہ انہاں نے سٹیا۔ تاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ منگلا ڈیم نے ایریے چ کنکاں رڑنا شروع ہوئی گئیاں۔ اتھا کنکاں جیڑیاں زیادہ رڑی گیاں، او چھانٹے نال رڑی گیاں، مشین نال نہیں رڑی گیاں۔ تو ماشاءاللہ ساڑے نال پاپا ہوری موجود ہے جی، تو انہاں بی آندا ہے جی۔ ماشاءاللہ ساں بی چیک کرو ہے جی۔ اے انہاں چھانٹا مارسے نا پاپا ہور۔ واہ جی واہ، اے ساں چیک کرو جی، پاپا ساڑے چھانٹا ماری رہے جی۔ تا پاپے چھانٹے مارنے نال ہی منگلا ڈیم وچ کنکاں رڑنا شروع ہوئی گیاں جی۔ اے منگلا ڈیم نے ایریے جیڑی سٹارٹنگ ہوئی نا، او پاپے ہوراں ہی کیتی ہے جی۔ واہ جی واہ، پاپا نال کنک وی رانے، چھانٹا وی مارنے تے نال ڈرائیو وی کرنے۔ جا نال اپنے نا پاپا آندا انہاں مزدور، اے مزدور کونی مالک ہی ہوسی ہے، پر اساں اج مزدور اسی بنانے آں۔ اے کوئی نہیں صحیح۔ اے پاپا انہاں کی جائز دسی رہے کہ اساں چھانٹا ماری ہاں۔ اے مالے ٹرکانے کہ مطلب بالٹی تھئی لپڑی گیا، میں تو تھوڑی دیر ریسٹ کری کنا۔ اے گل ہے نا۔ السلام علیکم۔ کہہ حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کہہ ناں ہے پاپے نا؟ اکرام۔ کہڑی جا سوں؟ سیاکھ۔ سیاکھ۔ اج آئے ہو کنک رانے سے؟ میں روز ہی اچھنا۔ روز ہی اچھنے ہو؟ ماڑا پرا، ماڑا کم ہی ہے۔ سویرے کتنے بجے شروع ہونے ہو؟ یارا، جس لے کم ہویا تے ہوئی سکنا 7 بجے بھی نکلنے ہاں، 8 بجے بھی نکلنے ہاں۔ کم ٹھیک ہے۔ تب دیہاڑی پوری لگے رہنے ہو۔ روٹی کونی کھانے ہو؟ روٹی کھانے، روٹی تو بغیر۔ روٹی تو بغیر کتھا گزارا ہے جی؟ ظاہر ہے، اے کم جیسا کرنے پے ہو، اے روٹی نے بہانے کرنے ہو۔ ٹھیک ہے کہ جی، ماشاءاللہ پاپا اچھنے جی صبح نے ٹائم، تا پوری دیہاڑ لائی نا تا فیر جانے جی گھر۔ اے پاپا سپیشلسٹ ہے جی کنک رانے نے، سالو سال ہی رانے اور تھوڑی کنک نہیں رانے۔ 50، 100، 60، اے نارمل ہی گل ہے انہاں واسطے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، پاپا کسا چھانٹا ماری نے، میں اک چھانٹا مارنا ہے تا پوری باڑی چ بی کھرلی جانا ہے جی۔ اے پاپا سپیشل اساں آندے جی سیاکھ سوں۔ اپنے گرائیں اساں بندہ کو لبا، سیاکھ سوں لبا ہے کہ۔ واہ جی واہ۔ چھانٹنا بندہ تھکی نہیں جانا؟ آج روزہ رہنا ہے، اسی کیا ہے؟ اس واسطے کچھ بھی نہیں ہے۔ اس واسطے مسواک ہی ہے۔ ہاں، پکوڑے سموسے ہی ہے۔ ماشاءاللہ سین چیک کرو جی، پاپا اور بوائی کری رہے بینچ نہیں، ہتھ نال، دیسی ماحول نال۔ پاپا اور ماڑے ہلے دان شان بھی جوڑنے رہے ہوسن، دونے آلے۔ تے کنکاں شنکاں بھی دانا رانے رہے ہو۔ نوکری توں بنے رہے آ، میلیاں توں بنے رہے آ۔ تے ٹریکٹراں نے نیچا بھی ماری رہے، کیاں کہ ہن ٹریکٹر اپر کھلتا ہوتا، اس نے اپروں تے بوائی ہوئی نہیں سکنی، تے نیچی ہی ہوسی ہے۔ تے پاپے نے جتھا بوائی کیتی نا جی، زمین وچ دانے انہاں کتنے سٹے، ویسے تساں پتہ لگنا ہوسی ہے کہ پاپے نے چھانٹا تے ماریا ہی کونی آ، دانے تے گئے ہی کونی زمین وچ۔ پاپے نے اتنے دانے سٹی ہوئے نے زمیناں وچ، تے میں نا ادھے اگر پکھیرو چگی بھی جانا، تے فیر بھی کنک ماشاءاللہ اچھی جمی ہوسی ہے، نکلی ہوسی ہے۔ او تھوڑا کول لگیا نا۔ لو جی، فائنلی بالٹی نا مکائی اڑی، تروڑا بھی مکائی اڑیا نے۔ ہن پاپا کرسن ٹریکٹر سٹارٹ، ٹریکٹر سٹارٹ کرنے نال ہی کنکاں نی بوائی ہوئی جاسی ہے شروع۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر ہے، اور خیر خیریت ہے؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے پاپے نا؟ میرا ناں بابر حسین۔ کیڑی جگہ سوں؟ سیاخ۔ سیاخ سوں؟ ہاں۔ اج آئے ہو منگلا ڈیم نے ایریے چ؟ اچھا۔ کنکاں رانے واسطے؟ کنکاں رانے تھے۔ کتنیاں کنک رائی نے اج؟ کنک جناب، ویسے تو بہت رانے ہیں۔ آج کو ترے ٹوٹے ہی رائی۔ ترے ٹوٹے رہے؟ ہاں، بس یہی ترے ٹوٹے۔ آخری رہی گئے آ؟ آخری رہی گیا۔ تو بن کون ہی سنے؟ بن ہے تھی ہے جب باڑیاں باہر ہے نا جی۔ او جو پانیاں چ ساری ڈبی۔ اچھا، پانیاں چ ساری۔ ہاں۔ او تو چھانٹے نال رڑسی نا۔ اچھا، ٹھیک، چھانٹے۔ تاں کتنیاں کنک رانے او منگلا ڈیم نے ایریے چ؟ منگلا ڈیم نے ایریے چ تقریباً 50 توں 60 بیگھے رانے۔ 50 سوں 60؟ ہاں۔ کتنی کو ہوئی گئی ہے؟ او، آہو، اے تقریباً ہوئی گئی ہے، 20، 25 بیگھے ہوئی گئی ہے۔ 20، 25 بیگھے ہوئی گئی ہے، تے 20، 25 بیگھے اجے رہنی ہے۔ رہنی ہے، ڈیم وچ ہے۔ تاں باقی خشکی پر کتنی رانے ہو، ڈیم سوں باہر؟ ڈیم توں باہر تقریباً ہوئی جانی 30، 35 بیگھے۔ 30، 35 بیگھے؟ آہو۔ مین کہ اوور آل تساں 100 سوں اپر ہی؟ ہاں، ہاں، بس ٹریکٹر نال کم ہی ہے جی، 100 توں اپر ہی ہو جانا، کچھ نہ کچھ 100 توں تھلے ہو جانا۔ مین کہ ٹریکٹر والے جچر 100 بیگھا باڑی نہ ران تاں انہاں سسٹم پورا نہیں ہونا ہے۔ سسٹم نہیں پورا ہونا۔ تساں تکیا منگلا ڈیم نے ایریے کنکاں جیڑیاں رڑی نیاں زیادہ، او مجھ نال ہی رڑی رہیاں۔ مجھ نال۔ اس کی کیا وجہ؟ انہاں وجہ اے ہے کہ مینہ چھپی جانا نا، پھر او جناب مشین نال کیاں نہیں رڑی دی؟ مشیناں نال نہیں رڑی، کیونکہ باڑی بھاری ہونی ہے نا، بھاری۔ اچھا، ٹھیک۔ لو جی، فائنلی ٹریکٹر ہوئی گیا سٹارٹ، تے کنکاں نی ہوئی گئی ہے بوائی شروع۔ پاپا جائی رہے جی کنکاں نی بوائی کرنے واسطے، مجھ سٹی تے۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ پاپا صاحب تک جی کس طرح دھوڑا پٹنے جانے جی، ہائے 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 ہائے۔ باڑی چ ہل چلائی رہے۔ واہ جی واہ، میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ پاپے نے اتھا پہلوں باڑی لیتی سی ہے، باڑی کی پولیاں کیتا نے، تے فیر اس نے وچ اج رائی رہے کنک، کیونکہ جوں جوں کنکاں کی لیٹ کرسن تے کنکاں فیر لیٹ ہوئی جاسن، کنکاں فیر صحیح جمن نہیں گیاں۔ منگلا ڈیم نے ایریے وچ کنکاں رائی رہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اے تے پاپا اتھا لگے ہوئی ہے، پاپا ہی کول چڑھے ٹریکٹر والے۔ او دیکھو نا، ماشاءاللہ، میں نے کیا ہی بات ہے جی، دوڑاں لگیاں ہوئیاں اتھا عوام نیاں، کنک راہنے نیاں۔ اے پاپا ادھر لگے ہوئے، او ٹریکٹر پار کھلتا ہویا، تاں ادھر سارے پاپا اور وی میں آئی گئے جی، ٹریکٹر لے کے آ گئے جی۔ پاپا، پاپا، ماشاءاللہ سا چیک کرو جی، پاپا بوائی کری رہے، دھوڑاں پٹنے جانے جی، دھوڑاں پٹنے جانے۔ منگلا ڈیم نے ایریے کنکاں نی بوائی ہوئی گئی ہے جی شروع۔ منگلا ڈیم نے ایریے اساں جتنے ٹریکٹر تکے نا، او سارے بڑے تکے۔ چھوٹے ٹریکٹر نے اتھا بس نی گل ہی نہیں ہے جی۔ چھوٹا ٹریکٹر اتھا ہوئی جانا فیل، کیونکہ باڑیاں یا پہاڑیاں۔ اساں جتنے وی ٹریکٹر اتھا آندے نا، تکے نا، او سارے بڑے جی۔ واہ جی واہ، پاپا میں ٹریکٹر صحیح کم کی نہیں ہے، ٹریکٹر وی آخنا میں کتھا پھسی گیا جی۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ منگلا ڈیم نے ایریا وچ کنکاں نی بوائی جاری ہے، پاپا رائی رہے کنک۔ پہلے تاں انہاں پوری زمیناں ہی ماریا چھانٹا۔ تاں انہاں زمیناں ہی پھیری رہے ٹریکٹر، بی جتنا ہے سی اسی دبی رہے زمین نے اندر۔ تاں بی وی انہاں نا ختم ہوئی چکے آ۔ تاں کچھ عوام کنکاں رائی تے جائی رہی ہے گھراں نی طرف۔ بالٹیاں تروڑے انہاں لائے ہوئے موٹر سائیکلاں نال۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، پاپا اور کنکاں نی بوائی کری رہے، انہاں تاں میں آلموسٹ ہی باڑی تاں مکائی اڑی ہے جی، کم نیڑا لائی کھڑیا نے۔ ہک دو چکر ہور لگسن، تے فیر اس باڑی چ بوائی ہوئی جاسی ہے مکمل۔ کنکاں نی ویڈیو بنانے واسطے ڈرون وی آئی گیا جی۔ میں آخنا جی ہر بندہ ہی کنکاں نے سیزن کی کیچ کری لیا کیمرے نی آنکھ وچ۔ مولوی ہوری کنک رائی تے آئے۔ ٹھیک ہو جناب؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اور سناؤ؟ کیا ناں آ؟ ناں حافظ عاطف ہے۔ کہڑی جگہ سوں؟ اتھی سیاکھ سوں۔ سیاکھ سوں؟ سارے سیاکھ نے اتھا آئے ہوئے ہو؟ سب سیاکھ نے۔ کوٹھے کی محلے سیاکھ والے ملیا ہویا۔ رائی آئے ہو کنک؟ بس رائی آئے ہاں۔ کتنی اک رائی نے؟ او 4 اک بیگھے۔ 4 اک بیگھے؟ جی۔ کہڑے ویلے آئے سو؟ آئے سو ہی جاؤ گھنٹہ ڈیڑھ اک۔ گھنٹے ڈیڑھ آئی میں مکائی اڑی اساں۔ نہ، بیگھا رہنی سی نا، باقی چیز تو پہلے رائی ہے نا۔ ٹوٹل سو 3 4 بیگھے لائی ہے؟ 4 بیگھے رائی ہے، اج خالی بیگھا رائی ہے۔ اتنی اک ہی کنک رانے ہو یا اس توں زیادہ رانے ہو؟ نہ، نہ، زیادہ رانے، حالے نیچے ہے، ڈیم وچ ہے، او چھاٹا ہے چکڑے اچ۔ چکڑے وچ مزہ تو اتھے اچھنا جی رانے نا۔ ظاہر ہے۔ اتھے چھانٹا مارسو؟ چھاٹا۔ کتنا ٹائم لگی جاسی اسی چ؟ او ہن لہنے پر ہے نا، پانی لہسی نہ لہسی۔ لہسی تاں ہے ہی نا۔ کیا حالات تاں لگنے کوئی پے۔ پتہ نہیں۔ کئی دفعہ چری وی چھڑانا ہے، پر کئی واری تیار۔ فی الحال تاں لہنا پیا۔ ہاں، لے پکو۔ او دور ہے یا کول ہی ہے؟ حالے دور ہے۔ اچھا، دور ہے، ٹائم لگی جاسی ہے۔ مولوی نے کنک اتھے رائی ہے جی، ڈیم نے ایریا۔ تاں انہاں نیاں بالٹیاں تے بوتلاں تے تروڑے ہوئی گئے خالی۔ پاپا اور کنکاں نی بوائی کری تاں لگے اچھنا پے جی۔ واہ جی واہ۔ ہوئی گئی مکمل۔ اے یار، حوالے رب نے۔ ٹریکٹر نی نہ پٹی اڑی آ دھوڑ۔ ٹریکٹر وی آنا ہوسی، میں کسے پلہ پئی گیا۔ چلو۔ نہیں پٹن ہونی سر۔ پٹن گی، پٹن گی نا۔ چھوڑنے آں، سر پٹنے آں۔ او کی ہویا سی، واپس ہوئی؟ اے تساں چیک کرو جی، پار ہی پاپے لگے کنکاں شنکاں رائی رہے۔ اج میں نا منگلا ڈیم نے ایریا وچ ٹریکٹراں نیاں بہاراں آئیاں واں جی۔ سو اساں اتھے ہی منگلا ڈیم نے ایریا وچ موجود ساں، کنکاں نی روائی ہوئی رہی سی ہے۔ تاں اساں کی اتھے ہی ساڑے بہت ہی پیارے پاپا لبھے جی، یاسر بھائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نا بہت شکر، الحمدللہ۔ سناؤ، اپنی صحت نی سناؤ، ٹھیک ہے؟ دعا۔ تاں اے پاپا ڈرون نال ویڈیو بنائی رہے سن، میں پتہ نہیں کہڑے پاپا ہوئی گیا۔ اگر دور بیٹھے تو میں کوئی برٹش پاپا ہویا۔ اچھا، اچھا۔ تے ماشاءاللہ اساں ملے آں جی، بہت ہی اچھا لگا۔ نہیں، نہیں، ماشاءاللہ، اساں اکثر تہاڑی ویڈیو تکنے رہے آں، ماشاءاللہ بڑیاں زبردست ویڈیو تساں بنانے ہو، اپنے علاقے کی پروموٹ کرنے ہو۔ تے سب توں اچھی گل یہ ہونی ہے کہ اپنے علاقے نے ویڈیو خاص کر جیڑے بھیناں بھرا پردیس چ جیڑے اساں کی تکنے، تے ماشاءاللہ بڑا اچھا فیل کرنے، اچھا رسپانس بھی الحمدللہ۔ مکی امید ہے کہ تساں نا رابطہ ہوسی انہاں نال۔ اکثر جیڑے یوٹیوب نی جیڑی فیملی بننی ہے، وہ پھر رابطہ کرنے نے کہ ماشاءاللہ اساں جی اقدام کرنے پے۔ تے دوسرا نمبر، اساں وی ماشاءاللہ یوٹیوب ویڈیو بنانے ہیں، تقریباً اکثر ساری اپنی فیملی وی کافی زیادہ پسند کرنے نے۔ اج اساں اس ایریا کی چوز کیتا کہ اپنے خاص کر جیڑی منگلا ڈیم، جیڑا پوٹھا نا ایریا ہے، اس نی ویڈیو بنائی جائے۔ تے ویڈیو بنانے بنانے ماشاءاللہ تساں نال ملاقات ہوئی گئی۔ اے بھی بس ایک سعادت سی ہے، چلو تساں نال ملاقات ہوئی۔ تے باقی موسم بھی ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت ہے۔ تساں نا ناں میں کافی سنتا سی کہ کوئی یاسر ہے سیاح ویڈیو بنانا، پر میں تساں نی ویڈیو نہیں تکی سی ہے۔ اچھا، اچھا۔ تے اج ملاقات ہوئی گندی ہے۔ نہیں، نہیں، بہت بہت تے ناں وی نہیں سی پتا، ہن پاپے ہوں میں پوچھا انہاں نا ناں کیا ہے؟ تے ناں بیان، تے میں نا ناں میں پوچھا۔ انشاءاللہ اکثر کافی ڈڈیال مڑے نے، مہاڑی سلام دعا وی آیا۔ ویسے بیسیکلی مہاڑی جیڑھی فیلڈ ہے نا، کرکٹ ہے، کرکٹ نے حوالے نال مہاڑی اکثر دوستاں نال کافی زیادہ، اچھا، سلام دعا وی ہے۔ تے انشاءاللہ ہن اج تساں نمبر میں چائی گندا، تے میں تساں میسج کرساں، تے انشاءاللہ تساں نال کوئی ایک دو جیڑھا نا ولاگ کوشش کرساں اساں بنانے نی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ میں ہی آخنا کہ کوئی ٹور کرو، باہر جلنے آں، ضرور، کوئی ضرور، جساں اساں کچھ دن پہلے اساں گئے ساں سوات نے ایریے، مالم جبہ نے ایریے، ویڈیو اتھے بنائیاں نے، ماشاءاللہ بڑا مزہ آیا۔ تے انشاءاللہ میں کوشش کرساں کہ اگر اساں نے اپنے دو چار یا جیڑھے یوٹیوبر اساں نال رلی ملی اساں کوئی ایک ایسا ٹور رکھاں، جیڑھے سارا خاص کر ایک فیملی سسٹم بنی جائے۔ جی۔ تے انشاءاللہ اساں اچھا ولاگ یا اساں اچھے جیڑھا نا اس نے کلپ کنی، تے اساں اپنے آڈینس کی سالاں، تے انہاں کی انشاءاللہ تکنے نا وی مزہ اچھے۔ انشاءاللہ۔ تے باقی اج منگلا ڈیم نے ایریے اچ آئے ہو تساں سپیشل کنکاں نی ویڈیو بنانے سا۔ ویڈیو بنانے سا۔ اے مکی ایک ریکویسٹ وی سی اپنے فیملی نے، جیڑھے خاص کر جیڑھے یوٹیوب نی جیڑھی فیملی انہوں نے ریکویسٹ کیتی سی کہ تساں باقی ولاگ تے بنانے ہو نا، تے اج اساں کی اپنے جیڑھا دریا نا ایریا نا، جیڑھی کنکاں رانے، او اساں کی سالو کیونکہ اس مٹی چ یقین کرو جلے جی تساں وی آئے ہو، جلے کنک جلے لئی نے ٹریکٹر ماریا نے، اس مٹی نی اتنی خوشبو ہے کہ میں اپنے بیان کرنے تے تساں اتھے خاص کر جیڑھے اپنے محسوس کرنے وچ بڑا فرق ہے۔ کیسا لگا ہے؟ اپنی مٹی نی یقین کرو بڑا سکون ہے۔ کیونکہ اساں جسا وی کنکاں رننے آں، تکنے آں، گانے تکنے آں، یہ گل ہے۔ تاں او جیڑھی ویڈیو اساں بنانے آں، اسی خاص صحیح میں مزہ اچھنا ہے جی۔ باقی اساں ویڈیو بنانے آں بازاراں شزاراں، پر اس طرح مزہ نہیں اچھنا۔ چلو، او تے پبلک سسٹم ہو جانا نا۔ اے جیڑھا خاص کر دیسی سسٹم ہے، تساں کی پتہ ہے کہ اساں اپنے بڑیاں بڈیریاں کول سننے وی رہے آں کہ جیڑھے پہلے لوگ زمین لانے رہے نا، او داند انہاں کول ہونے سن، دانداں نال ہل لانے ہونے سن۔ تے ہن تاں جناب جدید سسٹم آئی گیا، کنک جناب رانے دیکھو ٹریکٹر آئے، مشیناں جناب، جلے کنک کپسن، گڈیاں بنھنے نیاں مشیناں آئی گیاں۔ ہن تاں ذمہ داری اوکھی آئی کوئی۔ پر اسی ہے کہ اساں، میں ویڈیو بنانا، اسی ہے کہ اساں تھکاوٹ محسوس کونی ہونی، پر اساں بازارے چ جے بنانے آں ویڈیو، تاں اساں تھکاوٹ محسوس ہونی، دل یہ کرنا کہ کہڑا ویڈیو ختم ہوئے تے نکلاں اتھوں۔ میں تاں بڑا یقین کرو جی سورج نیاں کرناں جیڑھیاں پینیاں پیاں خاص کر شام نے ٹائم دیاں، اس نا ایک اپنا ہی نظارہ ہے۔ تے ویڈیو وچ اس نی الحمدللہ جیڑھی کوالٹی ہے نا، خاص کر جیڑھی ویو ہے نا، او جی بڑا خوبصورت سنا۔ اور شام نے ٹائم ہویا، اس وجہ سے اساں کوشش کرنے زیادہ شام نے ٹائم ہی نکلاں۔ بالکل یہ گل ہے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ، بہت شکریہ، تساں ملی تے بہت اچھا لگا جی۔ مکی آپوں بڑا اچھا لگا، تساں نے جیڑھی ملاقات کیتی، تساں نے۔ تے پھر انشاءاللہ اس طرح ملاقاتاں ہونیاں رہسن۔ ضرور۔ کلیاں ٹریکٹراں نی روائی تاں تساں چیک کیتی ہوسی ہے۔ ہن تساں چیک کرو جی ڈبل ٹریکٹراں نی روائی۔ ماشاءاللہ۔ اس طرح جیا ویو ہے نا جی، او اپنا ہی ہے۔ واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ ٹریکٹراں نال ہوئی رہی ہے روائی۔ دو کٹھے ٹریکٹر ملی تے ایک باڑی نی روائی کری رہے جی۔ ایک ٹریکٹر نال تساں کنکاں تے روائی چیک کیتی ہوسی ہے۔ اے تساں چیک کرو جی جدید سسٹم کہ ایک باڑی چ دو ٹریکٹر لگے ہوئے اور کنکاں نی روائی کری رہے جی۔ کیا حال ہے؟ ماشاءاللہ جی۔ بہت ٹریکٹر تکے ہوسن ڈرائیوراں نال چلنے۔ اے تساں چیک کرو جی، پاپے ہوراں ٹریکٹر چھوڑی دیتا ہے، ٹریکٹر بغیر ڈرائیور سو چلی رہیا، ڈرائیور کھلتے ہیں زمیناں پر۔ واہ جی واہ۔ بہوں بہوں ڈرائیور تساں تکے ہوسن۔ جا ٹریکٹر دی بن کھلتیاں چلائی رہیا جی۔ اے پاپا گیا ٹریکٹر نے اپر۔ واہ جی واہ۔ ماشاءاللہ جی، پاپا نی ڈرائیوری کی سلام ہے۔ بہوں بہوں ڈرائیور تکے ہوسن ہے، پر یہ ڈرائیور تساں نہ تکیا ہوسی ہے جیڑا ٹریکٹر کی کنٹرول کرنا جی بغیر کسے مدد سو۔ فائنلی ساڑا ٹور ہوئی گیا جی گھراں نی طرف۔ کنکاں رائی تے فری ہوئی چکے ساں۔ تے سورج بھی آلموسٹ لہی چکیا۔ او اساں کی نظر کونی اچھنا ہے۔ اور 2 منٹاں وچ مغرب بھی ہوئی جاسی ہے۔ پاپیاں ہن ٹریکٹر کھلائی اوڑے، باڑیاں چھانٹا ماری رہے۔ چھانٹا ماری سا فری ہوسن، پھر باڑیاں وچ ٹریکٹر پھیرسن اور کنکاں نی روائی کرسن جی۔ تے باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقین تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ کنکاں نی ویڈیو تو ویسے بھی تساں بہت زیادہ پسند کرنے ہو، چاہے او کنکاں نی روائی ہوئے، چاہے گوائی ہوئے، تساں ہر ایک ویڈیو کنکاں نی پسند کرنے ہو۔ تے میں آخیا سی کیاں اج تساں کی دساں جی کنکاں نی ویڈیو۔ سو آئی گئے اساں منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ دیہاتاں تے محلیاں وچ کنکاں رڑی چکیاں سن، تساں تے میں نے جمیاں تے ہن مال مویشی کھانے وی ہے انہاں کی۔ پر اتھے کنکاں اجے رائی رہے لوگ، کیاں کہ اے ایریا سارا منگلا ڈیم نا ہے، جسا منگلا ڈیم نا پانی لہنا، اسے ویلے اتھے کنکاں راہیاں جانیاں۔ تے باقی اج نی ویڈیو کرنے آں جی ختم، تساں کنے اجازت، اس دوران تساں نی خدمت اسے طرح اساں نویں نویں ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔